Lasing na ku, e. Ah, nyaman na. Baka, kuya. Wa. Mamulutan ka, pare. Tana, pare. O. Asa ing birthday mu? Ma pin, e. Tana mu pin adwa, ala ka da pang pulutan. Di, Boss Ben, te pakulay ke. Mataya na. Kupulutan mu, dakal karne. Alalayan ta na. Ba, boss? Sine pala keni. E, boss? Boss Ben. Pili ka pa. Ang digda pa, ay, kakulay. Alam lang, busy kong tao, e. Aw. Kaya aku talaga bilig, e. Kaya maring yung kasong keni. Birthday ku. Birthday mu? Ba? Ba't sinabi? 3001 na ku ngeni, kaya ngeni. Ba, pinangidad mu ita. O, mekapilan ku kanyan. Wala na yan, pare. May kalima ka pa. Ba't sinabi? Mekapagdala ku sana ng state sign. Ito. Wala. Hindi pa yun kaya. Ala kang pulutan kanyan. Tignan to. Hindi ako pa ako, e. Wa ta, kuna kitang special kaya. Pwesto, solid tayo. Swelo ng Boss Ben kanina, e. Penisip keng kai. Nanu masikan ku kaya bata, nung epos yan, Squidward. Ah, boss. Aslam pa mu. Special kasi ka na aku, e. Special ka, e. Nanu ngate? Balu ku balitug ke. Ba, ba yan? Solido bola? Mag-waiting na ata ngeni, boss. Hindi, e. May wari yatang danan tang sa bigla ko. Hindi, tatawag ka na mo. Wa, wa, tandaan ko na pin. Kaya kasi Swan, e. Wa. Agkatan ke naman kaya. Ni, tatau ya naman kaya rin. O, sige, sige. Wa, tatawag Swan, ko rin tatawag. Nanu ing lagyu mu? Paring Oswan. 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 Siya ku po, tati ku, inabi ku naman kaya, e. Ba, tatau la naman. Pati lang ku, papi mu pu. Ah, o. Tatadwa. Tatadwa, i Borno kai Demonyor Junior. Abe mu. February 12 na, e. Ngeni, sulat ku na pangalan. O, sige, o, pare, sigaran mu. O, pare. Sigarilyo mu yan, e. Kaya tama na po, tagal malasing kayo. Pare, balu. Ay, pare. Bornok po, Demonyor. O. Ala nang balung idagdag. Kambing, o. Tatau ya naman kaya, e. Di ba, pare? O. Nanu mu, bisita? Bisita, ala pin, e. O, masigla na, e. Nanu, tayo mu ba aku, e? Kulitan ku la. Sige, aku na bala keni, sige. Dali, pare, saupan ku ne i boss. O, aku... Ali, aku na, pare. Manga malasing na ku. Agyu mu, pare. Agyu mu. Hindi kami na. Alalayan na ku. O, sige, sige. Ing mag-birthday, e, yung kulay. O, sige, sige. Ing bala, sige, sali ku pa. Saupan mu, boss. Bilisan yu na. Sali na, po. Nanu, bumbo pa kayo to? Ano mo yung bata? Ayan yung gobyerno mo. San? Birthday ku ngeni, e. Agkatan da ka, minum ta. Ito, birthday mu? O, birthday ku. O, birthday mu, e. Ot e me agad sinabi. Kaya na, e. Di ku pa mu gagawan. Gawan ke na ini, ma-break ya. Nanan ke ing gulung. Oh, nag-group niya. Break ya, e. O, tsaka, pebayat nan ke, buri na wari. E ku mu mibabayat nan. Minsan na ku papalo kaya, ngeni, gagad yan ke. Yan ang pabayat nan. Birthday mu pala, nanung inuman yu? Nakalala ka rin sa pulutan. Ba, nanung pulutan. Ay, atin sisig, sinigang, bulalo, nilaga, tsaka seafood. Ba, karakal. Seafoods, manyaman ita. I Squidwards. Ba? Inuna ku ne, e, pakang Boss Ben. Favorite na ku, seafoods. Ba, kanyaman. E, Borno. Ala, malasing ne, e. Bilisan mu naman sa akin, e. Wala akong pinansin ni Spider-Man yung kayabe mu, e. Makakiting kulabe na king pader. Sandali mu, sandali, di pa, ano yung pinansin? Malasing ne, e. O, uli mu, tana ku. Di sugay pinikit ni Superman. Sige, sige, munta na ku. Aw, grabe. May fight, no? O, naman ako. Ba't ang ginawa mo? Aw, bira ka pa, ha? Lasing na yata, o. Lasing na ku, sir. Lasing na. Pakatang na meron pa ito, may tabya. Aku na yata, malasing na kayu. Kukumbiran yu ku pa mu. Lasing na ko pala. Asan? Minum ta, pare. Manyuka ka pa, o. Dila pa sinabak din, e. Nanu sabi, o? Nanu sabi, o? Ing pulutan yu? Hindi? Sinigang, bulalo, nilaga, tsaka seafoods. Seafoods? O, karal garisan. Kami ako, mama ko. Nanu? O, metung mangkening, Abay? Metung mangkening suka mu. Itang sinabi mu, ala, e. O, ini. Atlung pirasung balitug. Babaw pang sunrock, anak putang kaya ganini. Ala, suka. Bulok. Ala kung seafoods. Ika naman, San. Suka mu rin manyaman. Danang dungus niyan, something na, atin yang filter.